Tuñí hítalla aling goríyaré tuáñr laf ki? Tuñí hítare théla mariyaré tuilló dé noó, tuñí hítare thaniyaré lamai nofélaiyó. Assalamu alaikum warahmatullah. Aññí onorár súñço bái Jonnatullah. Aziya kissú hotá húinde, añárár komiunitir máze becá-becí báiyainde ekzon lé ekzone aling goré, ekzon lé ekzone hásorot goré. Aññí ekkáda onoré bála mikká ekkáda topik buzáim, onorá topikkánor uzu fokas goró ar hotáginoré cúndor gorí fúno. Zuissé hédfon tákile hédfon lagai diyaré fúno, hotágin maindor máze dhúke fán. Añára zeéñtte néki uggúa manúic torki ó, manúiccúalla añára aling goittó sai. Añáráttu yián buzá foribóu dé, manúiccúa ze híddur torki óiye dé, híbar ki meénnotor zoriya náki añár hélfor zoriya? Yián dassé tuáñrttu matát matá foribóu. Ekkón tuñí gorit táigiyógói, tuáñr kucicor zoriya. Híba ormikká uçí giyói, híba dafor zoriya. Tuñí zudi erimma buzóre hoilé íba kiyólla etokka zai faijjé, aññí kiyólla etokka zai nofarí, yián tuáñr komzori. Tuñí yó kucic goró híbar fúainna zabolla, óitoba híbaré baraibólla, kintu híbaré nise lamaiyaré híbattún aró uore uiththá nosaiyó. Híba hétokka tuitté dé híbar meénnotor zoriya, óitoba híbar fémilir meénnotor zoriya, éçe tuñí aling goríbar honó dorhar nái tuáñrttu. Tuñí loi híba loi eré kompeyar gorí nofaribá. Óitoba añárár komiunitir máze aññí nizor háne fúinni, ete súñço fua, ete añáttun aró kiyólla bicí thiañ hamai fare. Tuñí honóttor máze yián báiffo né? Héte hoddúr meénnot goríyaré zaga yíanor máze, pozícon yíanor máze giyé dé. Tuáñr meénnotor fol tuñí foódde, hítar meénnotor fol héte fadde. Tuñí cúde kompeyar gorí félo. Ete añáttun aró etokkat kiyólla diyé, óitoba ete añáttun aró bicí thiañ hamar. Aññí kiyólla idún thiañ hamai farir. Ete kiyólla ittirin fua añáttun aró boicé cúñçe, ete kiyólla idún thiañ hamai fare. Tuñí honóttor báiffo né? Héte hozun meénnot goríyaré yían máze giyé dé, hé pozícon yíanot giyé dé, héte uçiyaré zai nofarer, héte ende zai nofarer, hé pozícon yíanot zaite tó boóut thiañ ókkol hóros óiye. Óitoba tuáñr komzorir zoriya tuñí tuáñr zagat táigiyói dé. Zuissé ekóno zudi cómot tákile tuñí ar zonolla hásorot nogoríyaré muúmikká zabolla kucic goró. Tuñí yián kucic nogoijjó híbar hímikká lamaiyaré tuñí uormikká uçibólla. Yián ekká saksesor wé noó. Tuáñrttu zudi saksesor wé dóitto mone hoó, dóitto gele tuáñrttu konfidens táa foribóu, tuáñrttu ham nan gorá foribóu hámaka. Tuñí cúde ar zone ki gorér, hítalla hásorot gorí, hítalla hásorot gorí, honó kissú laf noóibou. Tuñí arekkada yiánnan ekzon loi ekzon tulona nogoríba. Aññí onoré zeénne ki buzáiyi, tuñí uggúa boc loiyaré óitoba ar uggúa cúñço boc, uggúa dhoóñr boc loiyaré uggúa cúñço boccór fua loiyaré tulona nogoríba. Kiyólla zano né? Tuñí zudi óitoba tui ettór óigiyógói, tui kiyólla kissú gorí nofaror, uite kiyólla yián gorí farer, óitoba onorá fuaindór mesal dodiyó tábo, fua uite yián gorí farer, tui kiyólla gorí nofaror. Tuáñr fuaré tuñí ze zagat loi giyó, hé zagar haz gorédde. Hítar fuaré ze zagat tuillé, hé zagar haz gorédde. Tuñí fuaré tuñí ziddúr banaiyó, hé fol foódde tuñí, uitará fuaré híbaye ziddúr banaiyé, hé fol fadde. Aling gorá cúçi di félo, ar last topik yían. Cúde aling gorágan cúçi di félo, nizor konfidens loi, nizor ebiliti loi, nizor hímmot loi, ere dassé sakses óbolla soó, óitoba komiunitilla kissú faida goittó soó, ar zone ki gorér, hítara dassé lamai félabolla nosaiyó. Sirif aling gorágan zudi zagói, añárár komiuniti bicí cúndor goríyaré uçibóu, zuissé aling gorá hoóde wardhán zudi añí zailegói komiunitir bútottu. Sirif alingor zoriya añára aziya ei pozíconor máze aigiyói dé, ei zagagínor máze aigiyói dé. Sirif alingán sári di félo, tó duk ín beggún añí zaibói. Duk hoóde ward hían kilíyar añí zaibói, zuissé añára zudi aling gorá hoóde wardhán zudi eri di félai dé ói tákile. Toi aññí onoráre sirif ennán buzái saidde, oinno zone ki gorér, yían búl dórattun aró tuñí yáttu aró bála kissú goró. Ar zone ki hár, yían dekáttun aró tuñí bála kissú hoó. Sirif yián nogoijjó, íbaye ze kissú búl gorér, yían loiyaré dahái di diyaré híbaré buá gereron yían noó. Híbaye búl gorédde né, tuñí yáttu aró bála kissú goríyaré dahó maincóre. Háir, añár aziyar vídiyo eddúr, onoráttu zudi vídiyo bála lagilé oboicco céar goríba, oinno báiyor hañsé foóñsaiban, ar báiyolla ettú dua goríban, aññí dó hámica onorálla dua gorát tákiyum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.